Nau tâm pă uănh tâm yơh. Jêh tâm ndrom sƀŭt Nau Mprơ Ơm, kô̆ 118. Tĭng tâm ntrong 1 tât ntrong. Tâm nau phải sai tiếp. Kô̆ uănh tâm ntrong 2, jêh ntrong 5 tât lôch. Tât 29. Sai deh. Aơ jêng khlay ngăn nau sĭt lah ueh ma Kôranh Brah. Sĭt lah ueh ma Yêhôva Brah Ndu. Nau ueh he tâm oh kon păng kơl tâm mê̆ mbơ̆. Nau ueh oh kon păng rŏng ma mê̆ mbơ̆. Mê̆ mbơ̆ păng geh nau maak, mâu geh dơi nau ntrăt ôh. Aơ jêng kăt u che păng sĭt tâm nê lah ueh ma Brah Ndu. Yor Brah Ndu yơh ăn tâm oh kon geh nau tâm păng hiu thao mê̆ mbơ̆. Mê̆ mbơ̆ dơi geh nau maak. Yor lah mâu geh Kôranh Brah nsŭk nsôr ta oh hên, jêh khân păng geh nau sĭt lah ueh ma mê̆ mbơ̆. Ƀư pah kan tâm păng lah lĕ drăp ndơ kơl lah mê̆ mbơ̆. Mê̆ mbơ̆ păng mâu blao nau sĭt lah dơ̆ bah. Yor lah geh nau ƀư ueh tă bơh oh kon, mê̆ mbơ̆ păng maak. Yor ri he saơ nau maak aơ jêng tă bơh Kôranh Brah nơm ăn geh ta he ôh. Nê saơ kô̆ uănh ndrel tâm ntrong 5, tâm ntrong 5 yơh. Ta nklang nau rêh ni, gâp kuăl mbơh sơm ma Yêhôva. Yêhôva plơ̆ lah ma gâp, jêh ri dơm gâp tâm ntŭk huy. Yêhôva gŭ panăp gâp mâu mra lôch ôh. Moh bunuyh dơi ƀư ma gâp? Yêhôva gŭ mpeh ma gâp ndrel ma phung kơl gâp. Jêh ri gâp mra saơ nau gâp ŭch ăn tât nau phung tâm rmot ma gâp. Nau saơ khlay ngăn nau mra. Brah Yêhôva yơh dơi ăn nau ŭch, he geh nau rêh. Ntrong 8. Ueh lơn du krap ta Yêhôva, rnơm ma bunuyh. Ueh lơn du krap ma Yêhôva, ma rnơm ma phung kon. Lĕ rngôch bunuyh mpôl băl gŭ jŭm gâp, ma amoh Yêhôva gâp mra koh kơl khân păng. Khân păng gŭ jŭm gâp, nanê̆ khân păng nchueng gâp, ma amoh Yêhôva gâp mra koh lơi khân păng. Khân păng gŭ jŭm gâp yơh. Tơ nê khân păng sô nâm bu ŭnh sa lok, ma amoh Yêhôva gâp mra koh lơi khân păng. Gay ma chalôt gâp, ƀiălah Yêhôva koh dơm. Jêng ma kon, Yêhôva jêng nau katang gâp, jêh ri nau mprơ gâp. Păng yơh jêng nau tâm rklaih gâp. Bâr nau ueh maak, jêh ri nau tâm rklaih bu tăng tâm ngih bok nau sŏng. Ti ma Yêhôva geh nau dơi. Păng king n'gang he. Brah Yêsu Krist yơh, Brah Yêhôva nây jêng Brah Yêsu Krist. Păng dơi king n'gang he. Păng dơi mât rmai he ăp mông nar tu phung he gŭ rêh. Tơlah he mâu geh nau mbơh sơm, oh kon he mâu geh nau ueh đah he. Yor lah u che gâp, ƀiălah nsrôih nau mbơh sơm, nsrôih nau rnơm ma Kôranh Brah, ƀiălah nsrôih lĕ ntil nau khân păng kan ma Kôranh Brah, yor yơh tâm nau blao khân păng nti tâm oh kon, lah ueh ma kăt u che. Ăp nơm phung he ăn blao mĭn tâm oh kon khân păng jêh ăn blao hiu thao mê̆ mbơ̆. Gĭt lah ueh, yor yơh nau khân păng sĭt lah ueh ma oh kon khlay ngăn, he iăt nau aơ jêng he geh nau rngot. He bu kon he geh nau rngot, mâm nau rngot. Lĕ ranh, khân păng lĕ ranh jêh. Khân păng lah tơ nê jêh năm. Khân păng ăt sĭt lah ueh ma oh kon đŏng. Khân păng ăt tâm rnê ma oh kon đŏng. Yor ri yơh, phung he, phung kon jêng lah nau he mĭn lah mê̆ mbơ̆. Dâng mê̆ mbơ̆ he ƀư đah he nau dŭt nau ueh đah. Kăt ô dê lah dê. Lai mĭn lai ôh nau ƀŭn. Lai nau mbơh sơm. Nau hên ŭch lah nau mĭn gŭ êp tâm Kôranh Brah. Nau aơ jêh nau dơi tâm rklaih he. Tơlah he gŭ ngai đah Brah Ndu, he mâu geh nau tâm rklaih. He êp tâm Kôranh Brah, he blao tâm kơl đah oh đah nô he nơm. Jêh ri yơh Brah Ndu păng mra kơl he. He uănh ntrong 15. Bâr nau maak jêh ri nau tâm rklaih bu tăng tâm ngih bok phung sŏng. Ti Yêhôva geh nau dơi. Ti Yêhôva yơr jêh, ti ma Yêhôva geh nau dơi. Gâp mâu mra khât ôh. Ƀiă lah gŭ rêh, jêh ri gâp mra mbơh ma Yêhôva. Yêhôva dŏng nkra gâp ŏk jêh, ƀiă lah Păng mâu jao gâp ma nau khât ôh. Pơk an ma gâp mpông pêr nau sŏng srăng. Gâp mra lăp, gâp mra tâm rnê ma Yêhôva. Aơ mpông pêr Yêhôva, phung sŏng mra lăp ta nây. Gâp mra tâm rnê ma May, yorlah May lŏ plơ̆ lah jêh ma gâp. Tâm trŏ jêng ngoai. Nây saơ khlay ngăn. Nđâp tơlah kăn u che păng ndri rê păng geh nau ji, hăn bêch nhih dak si, yơn lah ăt Brah Yêhôva đŏng dơi têng ndring khân păng, kăp kơl khân păng dơi sât ta nhih jay, tâm mâp đah oh kon ueh maak. Yor ri yơh ti Kôranh Brah nơm Păng mra king ti ma Brah Ndu nơm. Nđâp tơlah he geh nau ji kuet, ăp ntil geh nau tât kơt đôi lah, lah geh ti Kôranh Brah, nđâp nây yơh he maak dơi bah. Tơlah mâu geh Kôranh Brah, he mâu geh dơi du ntil ndơ he dơi ƀư. Bi lah geh Brah Ndu nơh he geh nau dơi ngăn. Nơh, mân ndơ he dăn tâm Kôranh Brah, Brah Ndu ma kơl ro. He dăn ma nau mbơh sơm, rnơm ntil nĕ tâm Kôranh Brah. He mâu dơi vĭ vĕ, mâu geh he mân đing trong a, đing trong ri ôh, he mân lah Brah Ndu geh nau dơi ngăn. Ri he mân lah geh nau dơi ngăn. Ri nau mbơh sơm he, nau dơi katang tă bơh Kôranh Brah nơm. He uănh trong 21. Gâp mra tâm rnê ma May, yorlah May lŏ plơ̆ lah jêh ma gâp. Jêh ri May jêng nau tâm rklaih gâp. Lŭ phung ƀư ngih mƀăr lơi jêh, hŏ jêng jêh lŭ ntur ta njônh. Yêhôva yơh ƀư kan aơ, jêh kan khlay ngăn ta năp măt he. 24. 24. Aơ jêng nar Yêhôva ƀư jêh. He mra răm jêh ri maak. Ơ Yêhôva, tâm rklaih gâp ăt. Ơ Yêhôva, hên vah vơl ma May, ăn ma hên nau ueh maak. Lah u che păng vah vơl, dăn ma Kôranh Brah ăn geh nau ueh maak. Nđâp tơlah khân păng geh nau ji kuet, mâu ngăch tâm săk jăn, yơn lah păng dăn tâm rnê lah ueh ma Yêhôva. Yêhôva mâu sât lah đăng oh kon dơi geh nau mân khân păng geh nau kơl mê̆ mbơ̆. Jêh nơh lah dăn sât tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu, ma lĕ rngôch tâm oh kon khân păng. Yor ri yơh he saơ khlay ngăn tâm nau. He uănh 26, mât ton ma nơm văch ma amoh Yêhôva, bơh ngih Yêhôva hên mât ton ma May. Yêhôva jêng Brah Ndu jêh ri Păng ƀư ang jêh hên. Kât ndơ nhhơr ma rse rvăk, kât păng ta nke nơng ƀư brah. May jêng Brah Ndu gâp, jêh ri gâp mra tâm rnê ma May. May jêng Brah Ndu gâp, gâp mra yơk ma May. 29. Tâm rnê hŏ ma Yêhôva, yorlah Păng jêng ueh, yorlah nau ueh Păng gŭ ƀaƀơ. Nây yơh nau he dăn lah ueh ma Kôranh Brah. Ăn nau ueh Brah Ndu nơm gŭ ƀaƀơ tâm he. Lơi ăn geh du ntil nau mhĭk, nau mhĭk êng jêng phung brah mhĭk. Tơlah he geh Brah Ndu, Brah Yêhôva gŭ ndrel tâm he, he mâu hôm klach du ntil ndơ ôh, tơlah he geh Kôranh Brah. Nây saơ nau khlay, nau Brah Ndu Păng king gang he, Brah Ndu Păng mât rplay he. Jêh Păng mâu mƀăr he jêng du huê kon đơi ôh. Bi lah Păng mât ma he, Păng mât ma he, Păng tâm rklaih he tă bơh nau tih mhĭk. Păng yô̆ nau tih he. Tăng lai he lah khât jêh, khât ta nau tih. Bi lah Kôranh Brah Păng ăn jêng rênh Păng gay ma rklaih ta he. Mâu ăn du huê kon bunuyh tŭp tâm gar ŭnh, tâm ndrung ŭnh nơh. Bi lah Păng ăn Kon Păng Yêsu Krist đăng gay ma kăt sŏk mham Păng nơm ma dơi ƀư brah gay ma tâm tang nau tih he kon bunuyh. Lah bu ranh kăl e tât nau tih, bu nkhât ma sŭr, ma ndrôk, ma plŭk, ma ăp ntil, gay ma rklaih nau tih. Bi lah mâu dơi ôh. Nau tih he mâu gĭt nau i, nau lĕ jru i, nau he ƀư mhĭk rlăng đah Kôranh Brah. Yor ri Brah Ndu Păng ăn jêng ranh nê, ăn geh Yêsu Krist yơh, i dơi mham Păng ma dơi ƀư rai lĕ nau tih. Nê he sât lah ueh ma Brah Ndu tât hô ngăn ngên. Nê he saơ ăn tâm nar a tâm ban lah kăt phung oh kon, kăt pin min lĕ rngôch khân may ta nê geh nau rŏng ma mê̆ mbơ̆. Mê̆ mbơ̆ maak ngăn. Lah khân may mâu geh nau rŏng ma mê̆ mbơ̆ i lĕ ôh, mâu kơl păng, khân păng geh nau ngot săk khân păng lĕ ranh. Ri mhâm nau khân păng hôm mân năn, kăl e nơm, ta nau rêh, kăt u che khân nơm tâm oh tâm kon dơm. Khân păng nơm lĕ kơt nê jêh mâu geh nau păng lăm, khân nơm ma trong êng. Jêh ri nơm oh kon, ăn oh kon blao chroh ma Kôranh Brah, ăn oh kon blao tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu ăp mông nar. Yor ri yơh nau mê̆ mbơ̆ păng ước muốn, tâm ban lah mâu ŭch ôh nau ăn oh kon lăk blơ, su hăt, ngêt ndrănh, xì ke ma túy. Ndơ nê, ăn tât ta mê̆ mbơ̆, mê̆ mbơ̆ păng ngot ngăn. Mê̆ mbơ̆ păng mâu maak ôh ndơ nê. Yor ri yơh, ăn êp lơn dăch tâm Kôranh Brah. Yor ri yơh, ăn he geh nau rêh tâm Kôranh Brah. Neh ntu nar a, ŏk nau lư n'găr ma nau tâm lơh tâm sreh, lư n'găr nau ji kuet, he mâu gĭt kăt u che, gĭt ôi gĭt măng, nar Kôranh Brah kuăl. Bi lah he ƀư ueh, lah dah ma nê. Jêng lah